Ravguangc hymdaihmei sw diu, sei Ravguangc ta thuanc ku nina, meic gayna guanglou the. Ravguangc zat thangc, meic phamei, swmei lwn tei lian tuang e na ai lai. Huayney khang, huay sa khang, guangmei ni nthukmei e tiki, Ravguangc ta thuanc ku khang guangmei hei, mi lungning naimei hei, neihlamei lungning e. Mi khou tei zaeng thaekmei naimei lungning e. Lungning khou maekmei ta rana kakhat ngam a, huayney khang rana bammei tu the. Mi khou zaeng thaekmei chunzaenghmei nai mak e. Tiki, suaihiam sing tei khat khat swna phu o, kala suaimei lu tei khat khat swna kazanc tei san pazau o, Ravguangc tuang suaihiam sing kiu na samei kumna, akhang akhou nang khou maekmei ta khan suang, akhou nang khou Ravguangc rui tiiloumei tei sa e tu the. Thuanc kumei lungning hei bu ni khwan e. Sei hei mi lungning tei nai tina, fasting sw khou tu khou guangmei zu tei, sei hei Ravguangc ta thuanc ku khou twmei ganv khou guang a bammei hei, meic phamei lwn tei lian tuang e. Guang a bammei guay khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu o. Sei hei aniu khang tiiloumei tuang bam khang hei, scripture pamei pui ruina pamei kumna, Levi thau 23 tuang, 15 khou ruina 25 nganv ta the. Tiki, hei guay tei kathay khang kaganv nai ra mak ge. Kum thena, kalang na kha kumna lapatna kathay la khwan ning the. Kum thena, Levi thau 23 tuang, 15, 16, 22, mi bam tei zau khwanna ning the. Leviticus chapter 23, 15, 16 and 22. 15 khou tei, 15 khou ta kumna sa the, Ringhpouc khang kat khang nap bamv phungc guangmei Sabbath nungc tei rui thauna kanei dak chanei pou. Ringhpouc khang kat khang nap bamv phungc guangmei Sabbath nungc, tabui Sabbath ta sa bam cho? Mi nungc tei masauloumei Sabbath akhat nai the. Sunday rana bam sini, Sunday nungc nang kat ra bam sini, mi nungc tei kana sauloumei Sunday akhat nai thena, Sabbath akhat nai thena, Ringhpouc khang kat khang nap bamv phungc guangmei Sabbath nungc tei, mi Sabbath nungc twna sa bammei hei tabui ta sa tuang cho tiki, kaanv patpui ngai, kaanv patpui ngai, Passover ngai nungc ta sa tuang e. Passover hei thaengza nungc zingkei rap tu khou tatna kahaw kan tuang e. Kum lana, mathangc thau da rap tu khou, Sabbath nungc ta nthaek da rap tu nungc tei, mi Sunday nungc tei, nap bamv, nap chu nap bamv guang a katlou nungc tei, tabui nap bamv cho tiki, mi khou hei nap thanc ngai pary thu ra tiki, mi nungc ta rui thauna, pa pa kei lana, kanei chaneimei Sabbath nungc tu dat, mi nungc ta rui pa thauna zaeng 50 tang twna sa bammei kiu, tabui tuang cho twmei tu thei, pamei luan tei pa gay khang rui, hymeipu rui mi khou hei, mi nungc tei rui, mi Sabbath nungc tei rui twna sa tuang e. Hei kiu, Passover luai rap twmei nungc, Sabbath nungc tei katmei ta sa tuang e. Mi katmei kiu, lau tei kahaw thau twna thina, aniu kumna nap makhat ling lam mak khang gay the hei niu hei. Jihudimei Israelmei tuang ganv khou hy twna, mi niu tuang luan khou hy twna, mi niu hei phuling baihmei ni nappi ni ling bam khwan e tiki, biru ni ling bam khwan e tiki, aniu kumna nap makhat ling mak nga, napsiu, barley, le gehu, wheat, hei kanei hei ling twna, akhat hei ta tai rey thau, tai min zay twna, akhat hei min rey twna, mi tei tai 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 lana, nkham khou gehu ta nina kumna tai luai da rap twmei tuang, mi ganv da khang ta chak tina e. Kum tina nangniw nap thanc ngai ngai nimei thu, thuanc kumei ngai ngai nimei thu, Passover nungc luai rap twmei tuang Sabbath nungc khou ta ruina, nang kalou rap twmei tang ta ruina, tingmei khei pa thau lana, zaeng 50 tang rap, Jubilee the, mi tei ni tingmei khou sa tha, zaeng 50 tang da rap tw nungc tei, nap thanc kat dana, nap thanc ngai ngai khang e. Hei niu hei, hei nungc ta katlou the ki, Sabbath rey nungc, Passover, kaanv patpui ngai tang katlou the ki, nap tei Ravguangc khang nap thanc ram kat kat mak ni khang gay the, nap siulou guangmei ram kat ta. Kumna, zauc tiki, nap thanc tei tu ni tu thau mak bam khwan e. Nap thanc ngai ngai mak san hei, tailou bammei ki tu mak bam khwan e. Rih sang sip siplou lana, luai pu thangc rui nap thanc ngai ngai tang pu how rui, mi tei tu thaumei ta how e. Mi khou hei, kaguak khang katina, kumna nai kumna how e, kalam thu. Zaeng 50 pa ta rui tu thei, New Testament khou thu, Pentecost dat thena. Thei Old Testament tuang khou thu, New Testament guang makmei hu thu, Jisu guang lung makmei hu thangc, kaguangmei latding khou thu. Hei ngai hei, kaanv patpui ngai, hei tang, nap thanc ngai, kumna kau tina, kaguang mak tuang ke, New Testament khou guang namei tang thu, nap thanc ngai twna kau dat mak laki, Pentecost dat bam khwan thena. Kalam thu, nap thanc ngai khang guang bam, guang kaduai bam nungc ina, Pentecost zanc phu thau kamei ta. Kaniw ngai khang guang kaduai bam khou the. New Testament khou thu, mi ngai khang tei, guang kasunna bam damei ganv khou, zaeng ringu tang twna guang kasun bam damei ganv khou tei, dinc ni dinc kasuaklou tuang, Jisu kamei ringcthau nimei hu thangc, nangniw tang khaloumei pu guang puni de, khwanna bam o, kum o twna sa tina. Mi nungc tei guang kaduai ta bam khou, Bumaengh Nthanmei kau tha rui kaina, mei buang kumna lung kaluan thau khang, tii lunghlailoumei tuang, Pentecost tingmik tei, nap thanc ngai nungc bam dat tuang. Kum twna New Testament khou, nap thanc ngaina kau dat mak khe. New Testament khou Pentecost Sunday twna kau dat tina e. Mi zanc ram kalai ta de. Tiki, asei hei aniu ram ngai thu, nap thanc tumei zaeng khou rui, nang tuang biru ling kaloumei tei, taina luakmei zaeng khou rui, laatowmei zaeng khou rui Ravguangc ta thuanc kuna nap thanc ngai, kathan, kathay, kathan tu tow ding the twna ngai tuang e. Kumlana Pentecost nai mi nai tu khianamei tei hei tei e. Old Testament khou, Feast of Harvest, asei hei nap thanc ngai, nap thanc ngaina sa bammei ti hei, Feast of First Fruit na ni sa dat di e. Nthai kai reymei, thay tuang khum ngai twna ni sa e. Kumlana Feast of Weeks, kanit dak chanei tuang ngai twna ni kumna kau e. Mi zanc kathumh hei, akhatna ta sa bam de. Asei, nap thanc ngai ta rana sa bam de. Feast of Harvest, Feast of First Fruit, Feast of the Weeks. Hei kathumh ha, kazanc bai bai bammei ki, akhatna ta sa bam de. Feast of Harvest, asei, niw nap thanc ngai twna, ngai bammei ta, sa bam tuang e. Kanit dak chanei twna sa bammei kiu, kanit dak chanei hei, zaeng ringu pa pat thena. Kum twna, Passover ngai tang rap tu khou ruina, kanit chanei, 50 days pa dat tu nungc hei, nap thanc ngai. Hei nungc tu ruina guang kakat lana nap thanc tei tu thau tuang thena. Mi tuang thukmei tuang ngai ta kumna sa bam tuang e. Hei tei Old Testament tuang e, New Testament khou tau samei kumna. Mi tuang Feast of Harvest ti hei, Pentecost Sunday. Kumna sa kan e. Israelmei nunc ti hei, Egypt khou ruina, nduang kan pat lana, Kanan ram khou guang tang da rap, twmei tang ta rua, kaniw khang ram puk nai lana, taanc tu rui tu thaumei ta how e. Mi makmei hu thangc thu, gin ram thangc lungc nimei thu, nimzay tamei nunc na lungc nimei thu, katuang lau puk nai lana, nungaina taanc lana tuna swmei tei, ariu rau khwan the hei niw ha. Tiki, Kanan ram khou guang a lungc datmei tang thu, kaniw tuang ram puk nai twna, taanc na kumna ruina lungc dat the. Mi tang tei the. Ravguangc, ringhpouc ruina latdanv pat thena, Israelmei nunc ta gay the. Asei khou rui thauna aniu, nangniw Israelmei nunc, tingkum chakmei hei, ravchap rariak tuang calendar theilayna chak da khang the. Kum twna Passover nangniw ta Egyptmei nunc baanc khou ruina zay dua patlou rap twmei tuang bu, mi bu tei tingkum tuang reyliangmei bu sw dat nin the, twmei tuang latdanv hei ringhpouc khou rui guang thena. Kum tina March, April ti hei Israelmei tuang calendar khou thu January puni the. Tingkum kahowmei puni the. Mi tuang bu ti hei, kariu rui na Nisan na kau the. Nisan tuang bu hei, March le April kasung khou tat thina. Kumna Passover hei, tabui ganv khou sori ke kum twna. Aniu Easter Sunday ngai ra kamei tu. Good Friday, Easter Sunday ngai ra kamei ta. Hei Passover ganv thina. Mi Passover ganv tei, March, April tuang sung zaeng khou. Kau thang bu zaeng na kumna kazit twna timei hei kalai kalu bam tuang e tiki. Nisan tuang bu ta tam ma ngai twna. Mi kiu Passover bu khou twna. Mangai ra ka tuang the. Kum twna mi tang tw thau na Nisan tuang bu hei Passover ngai ra the. Nisan tuang bu khou ra 50 days pa twna tang drap twmei ganv khou. Tau samei, aniu ngai na bammei, nap thanc ngai hei, ngai da tuang e. Mi ti hei Feast of the Unleavened Bread, tani kau dat puni e Passover tani, hei hei khatna de. Bible khou, kaanv patpui ngai, ramata Passover, twna samei le, khaylou makmei tian tumei ngai, the Unleavened Bread Feast na sa bammei ha khatna de. Bisumei zaeng khou ra khaylou makmei tian tu bam tu so. Hapta khat tu na, mi niw tuang ngai ha. Sei Passover hei ni, twna, mi nungc tei zaeng na khat tei ngailou tang ra, thuan thauna hapta khat hei, khaylou makmei tian, rana tu e. Mi kiu tabui tading towna so tiki. Egyptmei baanc khou rui na Israelmei ta lakan pani nungc tei. Tadi tada the tu e. Meic rammei khou rui kap mapak ta ni rammei tho. Tadi tadana swmei ganv khou. Ntian tei khaylou lana puang padalna tu dat nimei khang ta nkhwan ngam mak khe tu e. Nkhwan dat nang mak khe na. Kum tina, kaniw rui tu ra ra bammei tuang thiak ta le, baina mi nungc tei suang tu lana. Ma tadi tadana ta re. Pui ta paimei na ma Kanan ram tang nimei ganv khou. Ta nimei tang nimei tuang chaeng luan khou ta nina. Ntian tei lou lana, puang pat lana, kaniw tu bammei tuang thiak tei tu datna kasiamh dat nang mak khe. Tingkum ridai tamei tuang chaeng kan tei. Tadi tadana sei hei, twmei tuang sw da bu ta thay mak nga. Talkhou tu tu khou thauna tat twmei ram tat tat twmei tho. Kum twna khaylouna, twmei tuang tian ta tu tanna, guangmei tuang ta ningtowmei swna. Passover Sunday ngai tang ramei hapta zaeng charuk ta. Khaylou makmei tuang tian. Twmei ngai hei ngai bam tuang e. Hei hei Israelmei riak thena. Aniu thu Israelmei ram mak tina. Israelmei rui na Israelmei riak khou lungc na, taanna ruina tu tina, ngai tina. Karamhmei thiak khou ngai bam tuang e. Asei aniu tuang thiak khou, aniu ni napthan ngai hei ngai bam tuang the. Aniu tuang tak tu tuna ngai bam tuang the. Israelmei tuang tak tu tu mak nga. Tingmik ni Israelmei khang chana khang zauc bammei tu tha, asei napthan ngai hei zun nang na ngai kani tuang he aniu. Easter Sunday tei zaeng ringu ki pa chang pa na napthan ngai ni de na kangum bammei tu ta zun thang ta aniu napthan ngai ngai kani hei na. Nap thai si pan makmei ganv thang rua. Asei aniu napthan ngai bam ngai bammei kiu. Mi tuang hermeneutics, mi tuang interpretation theilayna guang nga. Aniu thiak khou. Bible rui samei hei, kaba, tabi khang ta sa bam tuang sot mei, kaba ta lana, kathiak ta tho, meic rammei thiak lay kaluai mak nga, ngai bam tine. Aniu ram ngai hei kum nina the. Jisu Khrista ni, Jisu bizaeng hei Jihudimei thiak khou guang a lungc bam tu sot ki, Jihudimei tuang kaikhunc khou guang a lungclou tina, kum twna katuang identity hei Jihudimei tina. Kum twna Jihudimei pu swna, Jihudimei puan piuna, Jihudimei tak tu tuna, Jihudimei sam phungna, bam bam tuang e, sei hei, aniu, Zeliangrong, Pui, Tangkhul, thau thau cho, sei hei, katuayna aniu bam bammei guay ha. Ravguangc na swna, nang ruangmei pui khat swna, ruangmei pu khat swna, Ravguangc na swmei khou, meic phamei khou, lwmmei khou, meic phamei khou, tabui bam tuang e. Verse 16, zaeng riangu nungc twmei thu, saneimei Sabbath tang mkhuan thauna, napthan katdat nina e, napthan katdat nina e. Asei hei, kuzaeng hei, baeng baeng a, how nthanna howmei khat hei. Napthan ngai kiu, tabui ngai cho tiki, katmei ngai bam khwan hei. Nangniw ngai nina re, mi kiu twmei cho, napthan kat nina e. Sei ai lau ruai maram the napthan kat khang mei ding the. Adaeng khou pungma luai nai gin thay kai mak ge. Akhou nai naimei, ai tulop phakmei tuang, tulop hei Ravguangc khang kat bam thena. Kamei katuang katuang lau puk tuang thay ta kat bam thena ke, asei hei aniu amuh nuh makmei ha, napthan ngai hei, katmei ngai e twmei thu amuh mak nin the. Offering, Ravguangc hei tii patmei, Ravguangc hei katmei ngai e, mi hei thu taanv gay makmei, amuh nuh makmei the. Scripture tei kaguayna pa ta kaganv maengmei zaeng khou rui na, hei tuang text tei kumna zauc ti tha. Katmei kiu tabui ram kat kat bu cho. 17. Kaikhunh kathui, ntian dum kanei kanei phungc guangna, nkunmei puat kat swna ringhpouc khang kat nina e. Kaikhunh kathui, ntian dum kanei kanei. Mi niw tuang ntian dum hei aniu tuang, sei hei bazar khang phak bammei tuang, tabui cho, cupcake ni, donuts ni, kum kummei dina tarap mak ti ne. Kabang zauc kei tu tha, 2 kilogram rua kasiamh bammei ntian dum khat karuna sini sa de na. Kummei tu ta mi niw tuang ntian dum hei dai hei hak ti khang gay. Kum tina de Lord's Supper nungc tini ntian dum khou rui na, siabak lana ganv 12 ra khang nzan pa khang nai bammei ta. Ntian dum kaneina samei hei ganv khat tuang chara the ta, sei pi samei a. Ganv khat tuang chara, atuang chara tei hei nungc hei kat nina e. Katmei ram kat hei, nang tuang atuang chara zu, chara akhat zu tei Ravguangc khang kat nina e. Mi kiu, nkunmei puat kat the tu e mi tei. 17 tuang bi khou tei, ntian ruai 2 kilogram khou khailouna ntian dum akhat kasiamh nina e. Dai hangmei ntian e. Mi tei kat nina e. 18. Khatni lauziu launa chanei. Guaysi akhat. Khatni ziu kanei kat nina e. Khouringh nganvna, hei nungc hei kat nina e.